Goden Dag, leve Frünn von de plattdüütsche Spraak. Ik heff mi dacht, ik kann ju mal 'n beten wat vörlesen von den olen Mecklenborger Dichter Rudolf Tarnow. Un hüüt heff ik ju mitbröcht: De Kattenswanz. Karl Beckerow un Gottlieb Haas un noch en poor Jungs von disse Blaas, de harrn länger Tiet al wat mit Bäudner Behns ehr swartbunt Katt. Denn dit oll Deert, dat ströpte ümmer in Beckerows ehr Hüsung rümmer. Un keem se ok mal op Ledder, dat wohrt nich lang, dor weer se wedder, dor keem se wedder antostiegen, un keiner künn dor klook in kriegen. Ok hüüt weren s' wedder achterher, doch Karl, de kreeg ehr mank de Döör un hett mit Macht sik gegenstemmt un hett ehr glatt den Swanz afklemmt. Nu güng se af in vullen Draff. Nu weer 't to laat, de Swanz weer af. Na, in de School, de eerste Stunn, dor maakt de Swanz nu gliek de Runn von Bank to Bank un wöör en Högen, dat wörrn de Gören veel lever mögen, un weer en Daun un en Gemuschel un en Geheev un en Getuschel. Bet Klickermann dor achter keem un nu de Saak en Enn nehm. Was habt ihr da?, fröög Klickermann. Ich seh euch das schon lange an. Ihr habt da Mauscheleien vor. Na, wird's bald? Karline Schnurr, sagt mir mal, was ist da los? Herr Klickermann, wir haben bloß 'n Katzenschwanz von Büdner Behn. Den haben wir uns mal besehn. Was habt ihr da?, seggt Klickermann. 'n Katzenschwanz? Wo geht das an? Wer hat den Schwanz ihr abgeschlagen? Herr Klickermann, die andern sagen, das hätt Karl Beckerow getan. Herr Klickermann warrt neger gahn. Karl Beckerow, das glaub ich schon. Du ganz entfamtigter Patron, du bist ja ein großen Klaas. Glaubst du, es macht der Katze Spaß, den Schwanz, den sie so stur getragen, ihr batz am Leibe abzuschlagen? Und läuft nu mit 'n Stummel rum und ist ja auch noch 'n Gaudium. Was sagst du wohl, wenn zum Vergnügen sie dir 'n Stück vom Leibe schlügen? Glaubst du wohl, dass dir das behagte? Wie heißt der Spruch, den ich euch sagte, von wegen wie euch selbst zumut, wenn anderer euch wat Böses tut? Ja, wo sollst du wohl Sprüche wissen, du tust ja lieber Katzen hissen. Wer von euch anderen kennt den Spruch? Gesagt hab ich ihn oft genug. Ihr Dummerjans, nun sitzt ihr da. Ah, Lina Schnurr, ich wusst es ja. Na, Lina, gut, dass du nich so. Beschäme mal Karl Beckerow. Un Lina Schnurr, de puckt dat Hart, dat se so ruterstreken warrt, un luuthals fangt se an to kreien: Was Gott zusammengefügt, das soll der Mensch nicht scheiden. So, dat weer 't för hüüt. Morgen geiht dat wieder. Mal sehn, wat ik ju morgen mitbring. Bit denn. Tschüss.